अउ वो मोर मयारू, मैं एको कक्षा पढ़ेच नइ हंव त, मोर असन अड़हा ल कोन काम दिही, बता ना। त घर म घुसे रहिबे, त थोड़े काम मिलही जोजवा, जा ना बाहिर म काम खोजबे। हाँ, सही केहेच वो, खोजे म तो डौकी मिल जाथे, तेहा तो काम हे। ले, मैं जात हंव, लव यू। लव यू टू रे मोर करिया। ए ददा, मोर माथा कइसे अचानक पिराय ल धर लिस? ए ददा, मुड़ी पिराय ल धर लिस रे। जांव गोली दवाई खांव भइया। भइया, कुछु काम मिल जाही का? हाँ, मिल जाही ना। कतना पढ़े हस? पढ़े लिखे नइ हंव भइया, लेकिन दुकानदारी ला आराम से संभाल लुहूं। पढ़े नइ हंव कहत हे, ये तो मोर कुछ काम के नइ हे। चल, साफ सफाई बर रख लेथंव। दे त गा पेचिस अउ माथा पीरा गोली। ए ले, सुबह शाम खाबे अउ ठीक नइ लगही त मोर ती आबे। पइसा पापा दिही गा। हाँ। हेलो, हाँ, आत हंव। जलेश्वर, मैं घर ले आत हंव, थोड़ा देखबे दुकान ला। हाँ। दे त भइया मुड़ी पीरा गोली। हाँ। कोन गोली हरे? दही म के निकाल के दे रिहिस का। ए ले। के पइसा होही? 10 रुपया। कोनो आय रिहिस? हव, एक झन आय रहिस, माथा पीरा गोली मांगिस हे, दे हंव। ए ददा, ए मोर पेट ह कइसे अचानक पिराय ल धर लिस? साले ल अभी माथा पिरात रहे, अब पेट ह पिराय ल धर लिस। ए ददा, जांव ददा, दौड़ांव। का होगे राजा भाई, डब्बा धर के घेरी बेरी जबइच करत हस? अरे माथा पिरात रहिस हे गा, अचानक से एक ठन गोली ल खांव त फेर कइसे पेट ल गरगरवाय ल धर लिस हे। ए दे फोहारा मारत तइसे लगत हे। ले भाई मैं जात हंव। ए ददा। मुर्गा अंडा खाय होही, गर्मी म गरगरवा दिस। ए तुमन कइसन गोली दे हो गा? 2 दिन होगे, पेट हांय बांय पिरावत हे, कहूं पेट ल गरगरवावत हे। अरे तोला कोन दवाई दे हे जी? आने मेडिकल होही। अरे मैं तोला नइ कहत हंव गा, ओला कहत हंव, ओ ह मोला गोली दे हे। का के गोली मांगे हस तैं? माथा पीरा के। कोन डब्बा के दे हस? दही डब्बा म के तो दे रहे हंव। अरे वो तो पेचिस के गोली हे। ए अल्ले। कैसेट पलट गे का री। ए, तभे मैं कहंव निपोरे माथा पीरा गोली के जगह मैं हगनी पोकनी गोली ल खात रहे हंव का अइसे कहिके। ए झन रख सेठ, नी तोरो हगनी पोकनी करवा दिही हा। चल भाग साले इहां ले। त का निपोरे बर काम म रखे हस।